Keridos amigos, vos saludo de muevo despues de un grande espasio ke no vos avli. Ma oy vos devo de avlar porke kero ke vayash a sintir el enkontro de oy, si no estavash ayi en bivo, porke es verdadmente de no pedrer. Vos vo eskrivir el enlase o el link para ir a verlo en el mesaj de Ladinokomunita. I si no sosh miembros, ke espero ke todos sosh, ma si en kavzo vos viene mas kolay, podesh ir a esefarad.com a bushkar el video de oy. Fue muy diferente de los otros enkontros porke fue kon la partisipasion de munchas personas, i kero rengrasiar a Liliana en primero por su buena idea i por todo lo ke aze, djuntos kon Marcelo, seguro. I tambien a todos los ke partisiparon, a Rose Cohen, a Gloria Ascher, Nisim Eskenazi, Miriam Sherman, Shelly Sved de Israel i su ijo Yossi Sved, ke era el ke eskrivio el kuento de su gran mama, maraviozo, i a todos ke estavan ayi para sintir esto todo bueno, no lo pedrash de ver. Ya se ke ay muncho ke no vos avlo, ma esta semana puede ser vos vo mandar otro audio. La semana ke viene no va a aver el enkontro de Alhad. Ya, i esto vamos a avlar despues, por esto. Ma vos kero dizir ke yo di omenaje a Yehuda Hatsvi, muestro moderador i partisipante en Ladinokomunita de munchos, munchos anyos, mas de 20 anyos, i ke lo keremos todos muncho bien i mos ambezimos muncho de el. I vos kero dizir ke me eskuzesh ke remarki ke en el video se ve ke oy no me peini los kaveyos. Estan muy alborotados, es porke estava tan alegre, emosionada del enkontro ke ivamos a tener oy, i me olvidi. En todo kavzo, me vesh kon los kaveyos naturales, diremos, mios. Bueno, vamos a avlar mas despues. Semanada buena ke tengash, kon todo bueno, salud buena, komo dizimos siempre, al vermos i al oyermos, i inshallah un dia mos vamos a reenkontrar en persona todos. Vos abraso virtualmente.